La desnutrición puede debilitar el cuerpo y afectar la salud. Fíjate en señales como pérdida de peso, cansancio frecuente, piel seca, cabello quebradizo o uñas frágiles. Si notas alguno de estos síntomas, es importante buscar orientación y mejorar la alimentación para cuidar tu bienestar. EPSI Anas Wayuu, acompañándote en el cuidado de la salud. Vigilado Supersalud. Tü jamaamaakat aawain, jalia jia saa'in. Tü e'irukuukat, che'ojaasü anainjatüin tü eküütkat süpüla anainjanain waya wane'ewaire wakua. Piirakaapa sümüin müin aka süshakajaale paawain, otta piirakaale sümüin müin mapüsakai paa'in waneepia, otta josole pütapa'a, aja'ttüin pu'wala, oukta süjituule pu'wala, otta müsia püpato'u awajaayaa müsüirua wane'ewaire sükua. Piirakaale sümüin wane'ewaire sükua tüü, che'ojaasü püchajainjachin wane akaaliijünaa. Pürütkaapa, ana pütüma piküin otta pürütkaapa pi'reje'erapa sulu'u tü e'reje'erüle pejekat pünain. Sünüiki müin tü EPSIkat Anas Wayuu, eesü waneepia mma süpüla anainjachin pia. Anajünaa natüma tü alijuna atüjasükat süpüleerua anaa.